के भरी है पानी दखिनवा के गगरा। अरे सासु मोरी रानी, ससुर मोरे राजा, हम फुलवा झारी, बलमा मोर भंवरा। के भरी है पानी दखिनवा कै गगरा। का हो फेरुक माई, तोरा नला बगदि गए है का हो? आज कुआँ पानी भरे आयु। अरे नाही हो भली भइल, अरे ललका दवैया छोड़े है फेरुआ, लाल दवैया नला मा छोड़ी नाही जात, किटनुआ मारे करती। अरे तउ फेरुक माई बताए दिहे होतिउ तउ हमहूँ अपने नलम तनी भर छोड़ाइ लिहे होइत। कीहन दादा, नलक निचवा हमरेउ किटान उटान परा होइ। कहत कि ललका दवैया डारे किटनुआ मरि जात हैं। हमरे अम्मा अम्मा के जमाना रहइ। अरे फेरुक माई, कुँअवा मा ललका दवैया डारी उठइ, नला मा डारी उठइ। अब तउ जइसे मनइया अइबइ न करते डारइ, तउ कहाँ पाए फेरू कि डरवाइन? अरे सरकारी अस्पतालो मँ गए रहा, उहीं बटत रहा, उठाए लावा रहा अउ कुल झोंकि के पूरा डारि दिहिस। यह देख, मार दिही बहाना। अरे त मने भरी ओरी पनिया कि कोम डारा है बैठी हू। तू त भली भ जइसे कुफार झोंकइ लागी हो। अब काउ कुफार झोंकित है, सही सही पूछित है। अबहीं कहाँ भरे हई, घर से आएन तो तनिके ही पटवा पर बैठ के सुताए लागेन, तो हलिक देखेन तू आइ गइउ। अउ काउ भा है तोहरे नला मा हो ललका? आधा आधा हमरे नला मा वारसल गिर गया है। तो कहेन जाई काम काज भरे थोर थार भरि लाई, एकदम से छारा नाहीं होए चाही, घर कि एक बूंद पानी ना रहे। उहे कुल तो सोच के हमहूँ आएन भली भइल। अच्छा चलो भर लिया जाए। अच्छा सुनो हो फेरुक माई, अब जब तोहार लड़िका जाए अस्पताले अस्पताले कोरी, तउ कहि दियो ललका दवैया हमहूँ करती आन दीहइँ, तनी डार लेब नला मा भली भई। अरे अच्छा, बहरिया जाई तउ कहि देबइ। अरे दादा, बहरिया जाई तउ काउ कहि देबू, मने अट्टा सट्टा पहिया जीप चलावत है रहिया उहे हुआवन का। हाँ हाँ, उहे मने चेताइ देब तब लइ आई। हाँ तउ दइ दियो हो फेरुक माई। अच्छा चलो भर लिया जाए। चलो दादा, आज पानी भरे ना आए होती तो तोहसे भेटियो ना होत। गुलरी क फूल भई रहत हू तुहूँ हो ललका। का करी हो फेरुक माई, मौका नाहीं मिलत। देखा थ, सुटुकी भरे क दिन होत है शायद। ओहर बनाओ खाओ, ओहर फिर बनावे खाक जून होइ जात है। एक बात तउ है, पछुआहिया क बिटिया तनी गोरहरी बा, एकदम से महतरिया क परी बा, अपने नजर ना लागे। यह लियो, सुनाइब शुरू करी छोटकी काकी कि मने जे करिया होथ, तेकरे करिया होथ। काहे छोटकी काकी, सुनावा थिउ? जा बच्चा, हम काह सुनाई थे दादा, एतना कहे सुनाइब बुनाइब थोरउ ना होइ गए। कहे क बाद कहबउ किहेन कि नजर वजर ना लागे। हाँ हाँ, नाइँ त पछुआहउ अपने मन मा सोचइ न कि नजराइ दीही। आ नाही, हम एतनी कम बिचारी नाई हई कि कुल सोचे जाबे। देखा थे रे बड़की माई, एकर मतलब कि हम कम बिचारी बाटी, तभी कुल सोचित है। करे कोयली, हम इहे बैठे बैठे कुल बात सुनि के सोचित है कि बताओ तउ अबहियो नाई बदले, वइसे रहि गए। अब भाई देखो, कमेंट आई कि कोयली के बार पीछे खड़ा है। अरे दादा, तुहूँ सब जनक नाई छोड़ती हो। ध्यान से स्क्रीनशॉट लइके अब ओका खूब फैलाई का गोइया से और देख लीहा, हमार बरवा ना उठा है, पीछे गोबरे छुअत धरा है, तउ जान पड़त है कि हमरे बरवा सटा है, लेकिन ऊ दूरे धरा है। हमार बरवा एकदम बराबर है। हाँ हाँ दादा, देख लीहा। यहाँ बड़की माई, वही दिना बुढ़िया खड़ी रही अरहरिया पर, तब कमेंट आ रहा कि बुढ़ी अरहर पर खड़ी हो गई है। बड़ा निगहिया तेज रहा थ सब जने का। बड़की माई रे, हई डाबर औंलवा तेलवा जौन नाई है, येका मालिश करिहैं लड़िकवे सँवराइ जात हैं। हऊ वाला बेबी जानसन बोला, ऊ लगावे के चाही। भत्तु रे बउरहिया के, ई डाबर लाल तेल होइ रे, डाबर औंरा नाई। का करे पछुवहिया, चिंता करे कि बेबी जानसन क तेल लगावा, ओकर वैसे गोरहरी। देख ले बड़की माई, आज छोटकी काकी जानी जानी सुनौही बैठी। हम बाऊ नाई जान पाइथ ना, तू सुधरबू ना दखिनहा। उन्हू दखिनहो गलती है, जब से ये डोला पर से उतरि कै आई, तब से अपने आदत से बाज नाई जाती। एनहू क आदत रहि गा टुपका वाला बीचे मा। और एक तोहार आदत रहि गा है कि तू कुल अपना ही ऊपर लइके सोचे लागेली। अरे बड़की माई, जन्म का इच्छा रहल, ऐसा न हरवा करा, कुल चीजी अपने ऊपरा लइ लिहइ। हाँ, हाँ, होत हीं एक आध ठो ही मसन कही। जिज्जी, अरे छोड़ो ई कुल बात। अरे जौन डोलचिया बाय, ऊ तो खेलौती नाई बाय हमरे बिटियवा क। वह दिना ई रोवत रही बिछौना पहियाँ। हम उहै अंगनवा लीपै लागेन जिज्जी। अउ कहेन, पकड़ ले री डोलचिया, बहिनी रोवत ही। तो कहत ही, "हम नाई पकड़ब, रोवे दियो।" काहे हो? जानकार ही, तो काहे एतना गब्बरई करत ही वह? मिली तब बताइब ना। बड़की माई, हुआ थी सन कहिए काट वैसे। कुल दाँव पाइ के बदला पूरा करे का कहा थी, हुआ थी काट सन कहिए ऐसे। सुनाई दे सब में। अरे हमार भैया लोग, बहिनी लोग, एकरे बात नाई पचत, जरूर दोहराई देती। तो पछुआहा, तू बोली बोली नाई, बोले क रहा डोलचिया क। अरे अब का बोली, वाली हाल ह कहो जिज्जी। अरे काहे ना बोलउ, अब ओकर महतारी मरि गए रही छोटइया पहियाँ, वतना अकिल बुद्धि ओकरे नाई रहा, तो अब जानो तू अहिउ मइभा महतारी हो सौतेली, तो तू ना समझइबू तो का के समझाई? आ जिज्जी, सौतेलही महतारी होई तो का खेलइबे ना करे, रोआबै करई? हो, तो मने सुतारे फुसलाइ के कहि जाथै लड़िकन से। अब जान लो, अभी वै लड़िकै है, कहूँ बूढ़ी है? का रे बड़की माई, हमरे लोग देखो फुसला फुसला चाहे जौन काम करा ली तो कइ देथी। तब और का, तनी घर में सुन लेनी, हमरे ननदिया एतना बेकारो नाहीं जेतना कहा थी। अरे तो पूरी बतिया सुनबू तब तो जनबू सब जनी। तो एतने में जब हम लीपि भएन, हथवा धोवे लागेन तो कहनी, "अरे पकड़ ले बहिनी, खेलाई लियो, तोहरे बियाहे म जूता लुकवाई जब एकर जीजा अइहैं बियाहे।" तब तक हँस के दौड़ के उठाई ली। अरे पछुअहिया, भल दिमाग लगाए। हाँ, तो कहती है, "हाँ, हमरे छोट बहिन नाई रही, अब जानो हमार बहिनिया छोटकी होइ गए तो हमरे बियाहे म जुतवा लुकवाई।" अब एका लागी खेलावे, अरे दादा, एकर बार वार कुल पकड़ी, उकेरि उकेरि देखे लागी कि कहूँ ढील उल तो नाई पड़ा है। हम कहनी, "हे दादा, ई तो हद से ज्यादा मुहाए लागी।" हाँ, तो ऐसे मइभा महतारी अवतेली सौतेली रहे, तो पछुआही अकिल सबके महतारी के रहे दादा। वहू लड़िकन का आपन लड़िका जान के बहलाए फुसलाए अपने लहने धरते लगाए रहे चाही, तब ऊपर वाले खुश हुअत हैं कि देखो जैसे अपने का मानत माना थी, ऐसे यहू का। हो तो जिज्जी, मने आज तक ले कौनो शिकायत सुनिउ केउ? हमहूँ बाऊ नाई कब्बो सुनेन, डोलचियो नाई कब्बो तोहार उराई बुराई हमरे लोग से करती, चाहे पूछ लो जिज्जी से। अरे पछुअहिया, जाने ले तोर दूनो ई पतोहियो नाई बुराई तोर करतीं, न कबो कोइली बुराई करे, न मुइली। ये जिज्जी, अब इनके लोग का सग सासु मरि गई, तो हम जब दोबारा बियह क आएन तो अब जानो हमही सासु होई। अगर वइ लाख सतउतीं जिज्जी, तो वन्हें दुनिया में नाई कहत। और हम जो तनिको हतने खतने बिस्तुर कइ देब, तो हम्मे दुनिया में गन्हमाई दी कि दादा सौतेलही। और का दादा, सौतेलही तौ सौतेलही। अरे बहिनी, देखी नाहीं, एक बतिया सुन के हमरे हँसी लागा, लागा ला हो। आज मझिलकी काकी नाई कहूँ देखाए पड़ीं। ओ ललका जिज्जी, अरे वै तो दादा गगरी लिहे हुआँ जात रहीं पुरुब टोला कुआँ पर, ये वारसल गिरा है नलका। पानी आने जात रहीं। ए, आ तो केउ मिलि गए होई, गप्प मारे लाग होइहैं हो। आओ चली हे जिज्जी, खेते कर चलबू? कहो, का है? आओ चली ना, एक मोखा लहसुन का पाता खोटि लाई, और धनिया का पाता, और चार ठो हरियर मरचा। अरे हमरे जिज्जी, नोन पीस के भाते से खाए के मन कहत है। हे छोटकी काकी, तो मुरइयो उखारि लायो, हमहूँ खाबे नोन तेल भात मुरई। ओ छोटकी काकी, हमहूँ खाबइ, हमरे हरा का नून महसैते नीक लागे ला, हाँ। तो तनिक सैगर खोटे आयो, हमरो मन कहत है। ये लियो, मुँह पर तो कुछ कहे लायक हइए नाई ये जिज्जिया परिवारन के सामने। देखियो, अब उहै वाली हाल है, एक अनार 100 बीमार है। थोरै सोचेन खोटि क लाई, पीस पास लेई, अब सब का चाही। अरे चलो बहुरहा, खोटि लाओ, सबै खा ली तनी तनी नोनै, का मन, हाँ, का मन सामा लावे का, धनिया क पातो, लहसुन क पाता तो हुआ है। अब पछुआहा, लड़िका लड़िका केहू क पकड़ाए रहो, बहिरे उहिरे खेते वेते तनिक भर डोला करो। अरे नाहीं रे पछुअहिया, अबहीं लिहे रहो थोरे दिन और, ठंडी है, बाद मा तो डोलहीं क है। हाँ जिज्जी, उहै तो सोचित है। चलो हो जिज्जी, उठो ई। का करे बहुरहा, तू काहे लागलू खेते वेते डोला करो, जब बूढ़ा कहतीं, अभी मना नाहीं कर दिया। मालिक बन जालू तो सबका ही। हाँ दादा, गलती होइ गै, बाद म हम सोचेन जिज्जी। अच्छा चलो, खोटि लाई।